Ade. Ade, Iredia. Iredia. What's up? Don't get mad. Okhian ẹdẹ ma yeye. Okhian ẹdẹ ma de. Hey, wa miẹn mwẹ na o, mẹ na sẹ vbe na. Unu mẹ i sẹtin ta. Ọghe de nọ hi wẹ. Wa mi ni miẹn. Hey! Wia ghi miẹn na wẹ ta. U tama vbe kene de ro, Ade, i ma ja wẹ ji. Ọghe de nọ hi wẹ. I na wa rri owẹ Iziegbuwa. I na do vbe Ejoromi wa, ni ya vbe Iziegbuwa wa tota. Iyan wa tota. I da miẹn wẹ ọdọ ha mi, iyan ẹgba khin. Dire, ni mẹ ta na la wẹ o. Ẹ ma ka ta na wẹ a. Mẹ ke sẹ vbe kẹ, Ade, ma ji mẹ ji. Hey! O ti kpa ẹ o. Ni ke sẹ wẹ kẹ, Ade, e je ro mi ni ya mi ya eva ivọ re. Ivọ ye ma bọ mẹ, ma ji mẹ ji wẹ eri to re lẹ wo fia. Hey! Bọ ni wẹ ra ọrẹ na. U bẹghe na re, u ja mẹ ji na ya. Ti kpa ẹ ya rere ja wẹ ji. Ẹo, u ke ja mẹ ji. Mẹ ghi sẹ wa ni Ejoromi na ne mota. Tete iyẹn ọ mwẹ mwẹ nian. Tete iyẹn ma ka vbe wẹ mwẹ mwẹ. Ọkpa mi nọ gha la tẹ wo wẹ. Wẹ ma rẹ wẹ. Ọni ọkpa vbọ. Lare o. Gele gele ne ma ta. U ka gele tama ẹ wẹ, du wẹ mwẹ ọ. Wa ya wẹ lo, u tama ẹ wẹ, ah, Ejoromi, I wẹ mwẹ wẹ o, rhie ne ma eva gba mu yọ mu, u ra wẹ ta vbe na. Mujani, iye mi vbe uwu unu ta. Ejoromi gu mwẹ guan. Sokpan, I mẹ wa, I khama ẹ wẹ I kue yọ. Sokpan vbene iyẹn ma vbe ya ku, vbe ma vbe ya ku giẹ. Mu egbe su egbe, ya ye obọ ye egbe. Ọ khẹke ne irẹn, mẹ ya wẹ egbe ne irẹn, khama mẹ wẹ mọ, ọ khẹke ne irẹn wẹ, mẹ gele wẹ vbe irẹn. Ọ khẹke mẹ ru irẹn, ru mẹ kue irẹn nẹ. Ọ ma khẹke ne ọ ru mẹ kue irẹn nẹ. Ah, Mother, no, boy. Mother, wẹ ne, ẹ nọ wa ni ya fẹ wa. Wa ni lẹ ma hia, u ma ni tama ẹ wẹ, ah, Ejoromi, nọ yara na. Gi ma eva, gi ma mu yọ mu, u ma na nu vbe tama ẹ ẹdọkpa. Ọ ya ya ẹ du wẹ vbọ, du ma vbe vbọ ẹ. Ẹ mọ ẹ nian. I ma ho ni te wa tama ẹ wẹ I kue ye ẹmwẹ ne ọ ta. I na wẹ ni, vbene I ya ru egbe vberriọ ni, I na ru egbe vberriọ ni, ma wẹ a ku da egbe vberriọ ni. Ọ gha rẹn wẹ I wẹ emwi I kue yọ nẹ. I ma ẹghẹ ọ ma rẹn I kue yọ nẹ. Osanobua. Ọ ma ho ne ọ sun nẹ. Ẹ, ma gualọ emwi yọ. Eni khin, eni khin nian. Ija. Ije ọmọ, ije kore, ije kere. Ije kore ọmọ, ije kere. Ẹ wọrri, ma gbele ni ijọ. Ẹ wọrri gha gbele ebo ne ọ ma ma ni. Obo a gha re. Wẹ ma ye mẹ. Wẹ ma ye. Iye mi wa ti. Iye mi wa ti. Ẹ wọrri, ni a ta mẹ ghi ije mẹ rẹ ọ kere, ije mẹ. Ẹ ra ne ije nẹ. A ni to ya fẹ. Ọ ne ya fẹ kere. U gha tama, u gha sọ kpa wẹ, erha nọkhua, ye ya kari ukori umu. U gha tama mẹ. Ya kpa gẹ la wọ. Ya wẹ jọ. U wa zẹ ra ni, u wa zẹ ra. Ah, what am I? Iziegbuwa, iran vbe Ejoromi si wọn na si. Okhuo nọ khian rie, ọ rie ma na. Do a ta lọ wẹ, ọ da fiẹn Ejoromi khin. Vbe ọ ya dee? Wẹ irẹn vbe tobọ ẹ vbe khama nene Iziegbuwa, vbe ọ da fiẹn Ejoromi. Iziegbuwa na lie kiẹn ya miẹn nene okpia. Vbe ọ ya dee na? Eneni, hormonal outrage outburst. Wa look here. Look here, ọnọna na ni wa tama wẹ na. Ebo ne uwa zẹ ni, i ma te gualọ ẹ to a ya gu ẹ guan. Rhunmwuda, ebo ne uwẹ zẹ ni nia, ẹ jẹ emwi dan yi nẹ sunu. Awa. Ebo, a part of me no, but if you insist, I will try my possible best to make sure wẹ u gba gu ẹ guan ya. Emwi ni oni ta wẹ, Ejoromi, ẹzọ wo khuhu ni ọse, iyan oyegbe ya gualọ. Iyan oyegbe gualọ nian. Ejoromi dọ ọse o, te ne ọ vbe ohan ẹnọ, Ejoromi ma rhie okhuo ye owa zẹ evba nẹ. Mẹ ọ wẹ iyẹn wẹ ẹmwẹ ọnrẹn. Vbe ẹ ne ọ ye egbe ya gualọ. Ọ te gbe ọse mwẹ nẹ, ọ si mwẹ. Ọse wẹ nọ, rhunmwuda ne u gba ne ukẹdo rre, wa dee. Ugbẹsẹ ọ gu ẹe mu ekpo la owa. Ẹ, ọse wẹ. Ọni ọse wẹ vberriọ. Iyẹn ma winwin ne ọse na, ọse ne ọ miẹn mwẹ vbe, ọ ma khian rhie mwẹ ye owa zẹ evba nẹ, ọ lele mwẹ si mwẹ lele mwẹ. Ọse dan ni. That's bad friend. That's what we call it. Ejoromi ọ gha rinmwian imẹ na, vbene I chat, because as a graduate, I ma deserve all those embarrassment. Ọ na do a rinmwian mwẹ wẹ, ọ ni sẹ ghẹ yan a guẹ guan ta mẹ bi gẹ wẹ ne ọ bi wẹ. Ejoromi kha re, ọ gha rinmwian mwẹ. Ejoromi kha re. Ekene ne wo koko je Ejoromi na rinmwian imẹ na. Wẹ yẹn wẹ mẹ, yẹn wẹ mẹ calm down, ne lele nọ mẹ vbe mẹ. Ọni nọ wẹ Ejoromi nian, ẹ i rẹn gualọ ọvbokoko ni. Ọvbokoko ni ọ ye egbe gualọ Ejoromi. Yes, iya, Ejoromi ẹdẹ do miẹn erha imẹ iji, mẹ ne Ejoromi ye miẹn erha imẹ iji, ọ mẹ miẹn erha imẹ iji na. Mẹ oni ye wẹ Ejoromi wẹ mọ ẹ. Ẹ jẹ ọvbokoko ni ọ ye egbe gualọ. Yes, it's me I have love for. Ọ je vbe rhie ọfo mi ro ni wa ẹ. Wọn. Ẹ gualọ ẹzọ. Ẹ gualọ ẹzọ. Ẹ nọ dọ mu gbinna, a die emwa na. Mọ mwẹ love na. Ọmọ na trade hard but e gha ni hin. Because the system of Emma balance. Registration hard but everywhere be talking and things are not relatable. Ọ ma make sense. Ọ ghi Baba ọ sẹ. Ẹdẹ ọmọ egbe na ni agbọn na ba ẹmẹ. Ọ kẹkẹ na mu kpa mu vbe rẹrẹ. Mẹ ti gbinna, ọ gbinna ye mwẹ okpia, mẹ gbinna ye mwẹ okpia because respect me. Mẹ yan gbinna ye mwẹ okpia because yan ori gue yan ma miẹn ọdọ. Mẹ miẹn okpia gberra nẹ. Ti mẹ gha vbe manage Ejoromi. So, iyan ẹwẹn ne ọ mu. Wẹ khian ẹmwẹ Ejoromi. Wẹ khian ẹmwẹ Ejoromi. Egbe ya wa vbe ọmọ. Ine ye na de, Ejoromi ma i de gbe vbe, te ti mi ye ra gbọn. Ọ ma ye ne ẹvbo kẹrẹ a dee. Ejoromi ma i mẹ mwẹ. Ejoromi na wa sẹ mwẹ a vberriọ. Ah. Ikpẹn vbe ẹghẹ ne I ya wa kue yọ. I ma ẹghẹ ọ ma rẹn, egbe ni te wa ru nẹ, I ma ẹghẹ ọ ma emwi ne I ya kha. Wa siẹ, ọ wa siẹ emwi ya. I ma ẹghẹ ọ ma emwi ne I ya kha, I ma rẹn. Te wa ru emwi Ejoromi, wẹ mọ rẹn. U ma unu khian ru. Wẹ mọ rẹn. Ẹo, a wẹ emwi yo. Ma ẹghẹ ne I ya wa kha, ma wi wẹ mọ rẹn. Ẹo, a wẹ emwi yo sẹ vbe. Ẹ, nọ wa gbele ebo khian, nọ wa rhan, ọ wa miẹn vbe ọdọ, u wa ghẹ ẹre. Awa. I ya gu ẹzẹ nene. Awa, a miẹn emwi wẹ ẹre. Ija, yan Osanobua. Ọ sẹ vbe, ivbi rre emwa na nuẹn, iyokọ rre emwa ekere. A miẹn emwi wẹ ẹre. De na wẹ, a, de ye ya khin. Vbe ọ khin ehe nẹ, vbe ọ ghi na gbele ebo mama vbe ẹvbo na. Ghe, emwi ne I tama ruẹ na, emwi ne I ya ru ẹre, ẹre I tama. Iruye. Na ba vbe rẹ. Eki eva ọnrẹn. Eva ọnrẹn, vbe vbọ i sunu. Eh? Vbọ i sunu. Uwa na, uwa zẹ mu yo wa, uwa bla, uwa ghẹ. Eh? Sokpan ne uwẹ ta na, uwẹ gbegbe. Ọmọ, ọsẹ ọmọ, ọmọ wẹ gbegbe, a wẹ. Emwi ne ya ta, ne ya wẹ zẹ. Ọ wẹ, eba ye do ni. Dia wo. Awa, ọni ni mẹ wa ta ni, ọni wa odẹ. Awa wo ni, u kpa wa nọ. Obọ a vbe a re. Hi, mi kana, ene boys, ọ gbele, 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 gbele. Ọ ya gbele fo, bọ de iri nọ, hẹ ya gbele fo, yan gi yẹn. Awa wẹ, e je o, vbe ẹvbo na. Iri ovo ye vbe ne uwa ta ni. Ẹ tẹ o. Ẹ ma ta wa nọ. Ya vbe yo kore vbe wẹ ga. Mẹ nọ ma na ma gba vbe va. Ah, ọ ma ma vbe rri o. Ẹ ko tẹ. Ọ gha mẹ nọ, I wa gbe wa. Vbene u ya khama vbe ẹdẹrriọ wẹ iran kere anọkhua vbe uwa, ọmwa ne ọ gbe wa vbe ne a rria ne usin. Iyẹn, sokpan, I ma ho ni vbe. Ọni sẹ a ta ẹnẹ vbe vbene. Ah, baby, what's happening? No. Ah, ah. What's wrong? Ah, na wa o. Imẹ, iba tukun vbe yo vẹ. Igi ya kie. Na wẹ ne I je gbe ya. No, I ma understand. U tu kpọn yo vẹ, then u khian ya tu kpọn wẹ. Una isu atọ legbe, like, I ma understand. Make me understand. Mo ni tọ yo vẹ, iba jọ na. Imẹ, ene fa. Ah, ijo. Jesus, like, ah, ah. Demi nu observe wẹ, like, Oh, Jesus. Ah, Iyobosa kpa do tama mwẹ ighẹ ne I rhirhi miẹn vbe egbe. Ọ ghi ru mwẹ muẹn. Ebe, ah. Iyobosa. All right, baby, do you know what? Go inside, change your clothes. I'm coming back. Iyobosa, right? Iyobosa, baby, lawa, lawa, change your clothes. Iyobosa, abi? Okay, I'm coming back. Hey, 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 wait, wait, Iyobosa, what nonsense? Dekinu ya do. Iyobosa, una ya rhie emwi ye o, baby mwẹ, wa ti to gha. Wa ti si owo wo hue. Iyobosa, Iyobosa, what is your problem? Can you just tell me your problem? Una ya rhie emwi ye ukpege mwẹ. Why did you do that? U vanọ fo nian? Yes. U vanọ fo nian? I ma vanọ fo. Eh, mọ rhie yọ. Wọ rhie yọ? Eh, rhunmwuda, ọdọ ne ọ ghe, ọ na do miẹn ọmwa re, wẹ ma miẹn vbe ẹvbo na, ọ ma miẹn ọdọ na. Vbene mẹ wa wẹ mu wẹ sẹ, ọ wa ke do a de rhunmwuda ọ ye bo ya vẹ ẹbu ẹwẹ vbe odọ vẹ yẹn wẹ, ọ gia gi yẹn wẹ. Ọ do ye, ọ do gha vbe bo ni a do ya miẹn wẹ. Laelae, ẹsunu, ẹsunu. Okay, Iyobosa, let me ask you a question. Gu mẹ nọ water. Okay, now, Iyobosa, wa ti khama mwẹ. Wẹ kue yi mẹ nian. Wẹ kue yi mẹ nian. Ah, ever since I've been talking to you, u ma dey time me, u ma dey chance me. Yes! Ne imẹ ya kue iwe, ẹ i ye ban. Ẹ i ma kue iwe, ẹ i na ta mẹ ọse mwẹ vbe ọghe arẹvba vbe ẹdẹrẹ ọgbọ ọse mwẹ okhi. Ne imẹ ya kue iwe, I na su, I na rhunmwuda wẹ sẹ Samadian re, ọ wẹ I ma kue ye, I wa kue iwe gẹdẹgbẹ. Iyobosa, I beg, I beg, I'm not seeing the response from you. I beg, yeah, the way we address a law, I don't like the, ah, Jesus. Ima, ah, Jesus. Te rhunmwuda ọnii, ọ ya wẹ ka ghe uwu ẹmwẹ, te rhunmwuda nii na, ne a mu egbe sẹ, ne a ya mu egbe sẹ, ọ gha aro mwẹ na nọ, I ya vbe aro ẹse, ne u mẹ ke na wẹ mwẹ, ne imẹ ya wẹ mu wẹ, ẹ i ye ban, imẹ wẹ mwẹ wẹ. Iyobosa, Iyobosa, gu mẹ warn wẹ for the last time. Gu mẹ warn wẹ for the last time, eh? Ya dẹ egbe miẹn wẹ, u na ya baba mwẹ vberriọ nii, emwi ne I ya ru wẹ. I wẹ mwẹ wẹ. Ya dẹ egbe miẹn wẹ, u na ya baba mwẹ, wa miẹn emwi ne I ya ru wẹ. I wẹ mwẹ wẹ. Eh, stop that. I wẹ mwẹ wẹ. Ghe, u ma na nẹgbẹ, wẹ egbe bu mwẹ a dẹ. Ne I wa wẹ yọ, I wa wẹ yọ, ukpo ni kherhe wa, ni kherhe nọ. Ne ọ dẹ egbe miẹn. Ọ zẹ zan, zan, zan. Uwẹ ya rhie yi. Ọ zẹ zan, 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 ni sẹ gu aro ẹvbo otọ wa miẹn. Bu mwẹ a dẹ, ne ọ ta wẹ Samadian, eh. Wẹ, oh. Kere o. Na mwẹ ne agbọn ne ẹse o dan. A i vbe ye school fo ne igho ne ọ khẹke na ya, a zẹ ye school, a i vbe ya rhie ọhẹ ye egbe. Eyọ nọ. Okhian, a i mwẹ ne kiri. Mhm, yọ ta na. Ogie ọmwẹ na mwẹ. Ọ ghi ovbi ima. Ne a ma ma na. Ẹbu ẹnrẹn nian wẹẹ, egbe mwẹ ya fẹfẹfẹ. Ma eso mi va ya, ne ima eso wa ẹre. Ne ọ ghi kẹ ne ima ye tama. Ovbi ẹnrẹn. Ma ghẹ ya sẹ kene ọkagbẹ wa ye. Ọ na wẹ ọ ma vbene ọ ye na. Tie nene okpia ne u rhie list nẹ. Na wẹ ọ ma, ugbẹn vbe ugbẹn, ma hia ma rẹn nẹ, na wẹ u rhie list nẹ. Na wẹ ọ ma, wẹ sẹ. Mẹ vbe so owa nian. Ekene mẹ rhie list yi, I ma ghi miẹn. Akpamurri rẹ. Sokpan, emwi hia fẹfẹfẹ ne a lo vbe a du gie ọmwẹ, irẹn hia. Mẹ vbe rẹn so owa. Eke, this wa gualọ kẹdẹ vbe a dee. Ima miẹn, I miẹn a i gbe egbe bọ ka gbe. A ni bọ wan vbe ẹgbẹ na. Ne I ya miẹn ne ọ gu iran o. I photostat ẹre o, vbene iran wẹ, ọnii mẹ vbe zi ẹre na. Na, ọnii wẹ wa vbe mu o. Ọ sẹ ne mẹ o. Eno vbe ima rrie school ba. A i graduate ma vbe owa. Ne uwẹ wa ta lọ, wa ta ma number one, ẹwe. Nọkpa, iyan. Nọkpa, ẹvbẹ. Ọ rhie ebe ladian ne ọ rhie eba ẹre, ọ gbẹn ne ma ta ma. Ẹ ma ma vbe yo, ma vbe mọ ọmọ ne ọ vbe ye school. Ẹ gba na wa. Uwẹ i wa te mianmian. Eriri ni wa kpa. Ibẹghe. Tie ẹre nian. Wẹ ne ọ rhie ebe ne ọ gualọ emwi rre ne ọ do gu ima guan. Da imẹ nẹ rhie. Je gbu. Gba bọ yi. Ye gbu wa, ẹ gha ke wẹ. Nana. Ọ de. Egbe wa kọ ẹre. Baba. Emwi ne u mu ye otọ a va khian nẹ o. Ẹko ne ya khian. La wo wo ẹmwẹ. Ẹhẹn, wa rhie ibiri. Yere, wa tama ẹvbo de na, uno rhie ibiri. La ọ. Emwi ya fẹ na lo vbe ọmọ mwẹ, vbe egbe ima. Ẹ i re ọni talọ ma ruẹn ne u gu mwẹ gbọn. Oka vbe vbọ nian? Ogbẹn, ovbuzo eva. Owi, ovbuzo. Ovbuzo. Eva. Iyan, 25. Isẹ iyan ogie. Ivin. Ọkpa iyan ogie, 21. Ọghe ọtẹn eva. Ẹvbẹ. Ẹvbẹ, a dẹ vbe ne ọ bun. Ẹvbẹ. ne uwa bun. Okay. Ọfigbọn. Okay. Galọ. Ibiẹ. Ekhuẹkhuẹ. Ekhuẹkhuẹ ọgọrọ. Pami. Ibiẹrọ. Ibiẹrọ, ke carton eva vbe Star. Ke carton eva vbe Stout. Malt vberọ. De. Pardon, sir. Iyo. Orhuan mwẹ ne igho. Come on, me. Asọbọ egbe nẹ. Yeah. Why go you marry today? I was just, you know, kind of busy. I was not good. I'm very sorry. Baby, I'm very sorry, okay? No problem, no problem. Emwi ya fẹ already nẹ. Gbẹnnẹ ye otọ nẹ. Wa do rhie, ma i vbe khọ wẹ. Etọ nọkpa ma vbe lele wẹ rre. Even if I already listed. Ọ khama wẹ iran lele mu egbe. Ẹ bi si ẹka do ye. Easy o. Okay. Emwi ne ima wa lo ya fẹ. Iran wa gba vba. Okay. Gbẹghẹ ya wẹ, I khama ruẹn wẹ iran mu egbe. Okay. Ma vbe mu egbe. A vbe mu imọto gie iran vbe igho. Erriọ wẹ, erriọ ka wẹ. Iran nọ vbe dẹdẹ rhie ize marriage mẹ, I vbe dẹkpe mu imọto gie iran. Iran vbe ghi imọto. Erriọ, erriọ mu uwa ẹ. Ne erha si mwẹ vbe ovbi ẹre kha wẹ vbe ẹdẹrriọ. Erriọ mu imọto gie iran rhie. Epa. Oko? At least ma vbe mẹ na ma understand the video. Ma understand ẹ. Well, the kid ma understand the word. That is that. Ma understand ẹ, erha wo kha nọ tie nu. Yeah, okay, let me see if you understand the word. Like igho nọ rre emwa nian. Igho like ayọn na wọn nọ rọ. 210 bottles. Oh. Ẹ o. 210 bottles. Ẹ o. Eva nọ. Ọ tama nọ. Ebe ikhuẹkhuẹ. Ikhuẹkhuẹ pami. Ikhuẹkhuẹ. Aba dọ ni. Ikhuẹkhuẹ. Ọ ni rọ ma gba. Ekhuẹkhuẹ ni, egalọ ẹwa nọ, ọ wa kọ 25 litre. Ekpẹbo. Like, okay, kola na nut, kola na nut. A gbẹn kola na nut ye mwa. Mẹ nọ ni de mu wọ sa. Kola na nut. Kola na nut. Ẹvẹ, ẹvẹ nọ bun. Ẹvẹ nọ bun ka ma ẹ na wẹ. Ah, pani ọyẹ, pani ọyẹ. Pani ọyẹ. Ọfigbọn, ẹ bọ pani ọyẹ. Ọfigbọn, egalọ ọkpa, ẹ i wẹ ne ọ gbẹn yi vba. Ah, kokolọnọ, kokolọnọ. Ah, Epa. Enough. Ẹ wo dare, bọ na kua wẹ, wẹ kun emwi ne wẹ, ya wẹ emwi ne unu gbẹn de yi vba rọ kpa ma gba. Uwẹ ghe, vbene irẹn ye na na, ne imẹ na din irẹn vbe school ni. Ọ khian must to find it difficult to read them because vbene imẹ ya. Ẹgbẹ tobọ wẹ tie nian, irẹn ma nian ghe, ọ ta gu nuẹn vbe. Uwu ogue eva ghe uzo. Ẹhẹn. Iyan 25, Baby, it's okay, it's okay. Epa, Coconut 21. Mẹ, emwi ne imẹ gbẹn, mẹ ọkpa sẹtin vbe tie kẹkẹ ọmwa ne ọ vbe mwẹ the same understanding mwẹ. Igho ne ọ rrọọ ni vbo? Uwu igho eva. Ẹhẹn. Ẹ i gbẹn ye emwa. Kola nut. Yes. Epa, ya rẹ do do list, sir. Come on, double, sir. Yeah, we need to wait for it. Come on. Come on, sir. Now try now sequence the right of the thing. Double, sir. Okay. If I'm a property, why not, sir? I be the man here now. Ye ne? Then we hear the voice. I ya rre wa rriọ vbe mẹ, I teach you the phone, then we know what to do. Wẹ wa, o da vbe, o da wa ta ẹse yan. Mẹ ọni wẹ egbe ko khian nẹ gba. Baba. Do wa. Wẹ wa rre tama mẹ, ma ya wa do ta vbe na do ta na. I wa ta utobọ wẹ gbọn. Ẹ o, Baba, wa ta vbe yọ, ne ọ je na miẹn ghe nuisance ye, I mẹ khin vbe owa na, I ma he philosophy mwẹ nọ, gu owa na. Ọ do je na miẹn ghe faculty outburst, ọ wẹ ghi yo ne uwẹ ivẹ. Because emwi ne uwẹ ta, mẹ gbe ye ebe. Ẹ i gbe ye ebe. Ẹ i gbe ye ebe. Iran ma sẹtin tie because a level of understanding of ọ de Wẹ very tie low. Ni aguru ghe ghe wẹ. Ebe na wo gu zo eva iyan 25. Even 21. Ime ye sẹtin tie offered because ẹ de ne ẹ, je school ẹ for. Ẹ o. Wẹ, vbene wẹ ya gbẹn emwa, wẹ ya ta ma, wẹ ya ta ni ma ya rọn nian. Ọ ma gbe ghi tie. Epa, dọmọ sir. Wa ghe ebe vbene ọ wan gua. Epa, ayi, ọgwọ ne mẹ sir, I don't know the thing, I want to use myself. Yeah, let me do this, sir. Enough for me, yeah. Let me, Let me. They want to kill your sir. Take care of that. Yeah. Ọmọ sir. Larry, Ubi, Ubi. Iziegbuwa. Wa na ighe ebe vbene ọ mẹ kita bẹghe ọ mẹ na. Ẹ, je nọ kpẹkpẹ wẹ. Kpẹkpẹ, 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 ọ rre. Ewu. Ẹ, graduation a ma rre nene mi university. Ẹ, kpẹkpẹ wẹ ne ugbo ma gua gbe kpẹkpẹ otọ. Iziegbuwa. Watermelon. Ẹhẹn. Mẹ. Kamẹ, kamẹ. Ọmọ sọ Emila. It's a mistake, you know, because ẹ dẹrriọ, menstruation outburst wey dey very low. Okay, watermelon. Oh. Hey, shit. Oh, okay, God. Ẹ tu te ota vbe igho bottle. Mẹ oghe family wẹ ne, wẹ ghe. Iyan ni bu wẹ kẹkẹ. Igwe ya gbe tu. Nine, nine. Ee. Ọnise, ọnise, ọkhọ, ọkhọ. Vbene uwa tama urhu ima ban wẹ, a wa gualọ ẹdẹ ọvbehe na ya gbọn ọvbehe na rhie nẹ. Ga wẹ vberriọ, pastor lẹ mẹ. Iye agbebe gbe sa. I sẹtin ta lọ nẹ, I ya zẹ gie ban nẹ, ẹhun ya fe mwẹ. Mẹ ke na rhie nẹ, do wẹ mẹ ke na rhie, mẹ wa họn ẹn. A wẹ ne u miẹn. Dai. Ọ ma ye wo lila nẹ wo. Dai, yọ na ma gba mẹ, mẹ. List na. Owẹ. Iziegbuwa. Nge mi list na. 2010. Egbe. Ọdafẹn wẹ 2010 ọgbẹ otọ. Nge list wa nọ. Awẹ nọ, wọ gẹ Mo ma de list. Ao. Eka eka 2010. Era we va tu. Di ma ve je school, igua de tu. Una gbe 2010. Mi list we. Ẹ ki lo ya do bẹ do? Nge mi list na we come. Wẹ wẹ ye nene school. Nge mi list wa. Ao, ẹ wọ nọ. I can't be sitting down here, be watching my mental health. Feli. Wẹ, wẹ ye school. I can't be sitting where. My education is at stake. Iyeke primary school ya dia. O wẹ wa ye ọmọ mi bi school ati ẹ one plus one two. Kindergarten na. Ah, o wa. Get out here. Kindergarten. Ẹ, you are not. Aga. Wẹ no gbe vbe otọ, wẹ no gbe. Wẹ mi gbọ ni vbe agbẹdẹ. Ekhue mu mwẹ. Kola nọ te na wa gbe ka o. Iya. Owo wa wa trailer pa ọ ye. Owo wẹ na gu nene wa trailer. Ba te ye nene wa trailer wi. Yo pa ja re go ọmọ dọ. Idi mi ka ya. Ebo nọ zẹ, nene osio nọ rrie na. Ebo nọ ni zẹ wẹ họn. Ọni vbe zuwa. Ọ vbe zuwa. Ẹ, jọ ma zuwa, nene ebo ni, mi ni Iziegbuwa zẹ na. Yẹn o. Ma bẹghe. Yẹn, yẹn ma ẹghọ ma gbajọ. Wẹ ma bẹghe gha yọ te fẹ itala wẹ. Ekhue. I want to use myself. I want to use myself. Ọ ni gha zẹ. Wẹ nọ mu. Ebo wẹ, e love tọrọ aro. Igho ni ma vbe zẹ ye school vbe. Dọ na wa gbọngbọn na. Ẹ ma wa ya si principal tọrọ igho a. Ee, ni ma na wa hiore, hiore, ni ma be gba. Wa ya si headmaster sir. Wẹ nọ mu kigho. Dọmọ sir. Ee, wa wẹ. Owẹ sẹ nọ wẹ. Unu ya ye the list of the women. Wa ka bọ vọvọ yọ. I so much appreciate that. Oh, clear. Owẹ sẹ nọ. Eh. Owẹ sẹ. Ni wa gua lọghọ. Ẹdẹ ọnọ. Another thing is, when we wa na yo kuri kaka bọ we. Gẹgẹ. And the only time we wa na we after our marriage, the only fly alongside with me. Huh? Yeah, we after our marriage, the only fly alongside with me. You know, like we are, yeah, you know, Lily, me and you. Ego. Yeah, I'm coming. In my land, Daddy. This is good. My father. I know my worth. Tell. You say what? I know what I'm worth. Okay, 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 I understand. My kind of business now, or change my kind of business. So, you give away business for Borinaka, California. No, mama. And in essence of that, you only prepare documents. Ọvbokhan mwẹ, rhunmwuda ne I na wa ye school ni, as you said earlier. Yes, in alphabetical order, everything is flabbergasted. I have all the CODs. It's very present. I know, I know you have them all. Rhunmwuda ọnii, I ya ru ne any people based on students. Okay. You know, you finish your educational career. Vbe odọ. Vbe California, vbe odọ. Many things. Okay, for now, emwi ne I need vbọ, ọ ma mu vbọ much igbe. You know, avbe ebe ne ọ ya ye school. Okay. And I believe we were here already. Like the primary 6 result. I ya need the, yeah. Because I ya prepare the bounce. Okay. Understand, primary 6 result. Lawyer with JAMB. I ya need the, like the one lawyer round up the NYSC, lawyer grad. When we, she's a graduate, right? Lawyer grad, lawyer finish university, higher institution. I ya need the. By then, you know, I combine lawyer with, a week from now, I already California. Oh, Okpiẹkpẹn. Not that many, many books to go California. Ma bẹghe wẹ, ẹ a guan unu aka. Yeah. A do we mi wọ ma o. Yọ wa nọ. Okpiẹkpẹn. Yọ ma mi o. A guan ma o. Ẹ, vbe I ya ne u ta ẹre fẹn. Primary 6 nọ rrọọ. Okay. Ọ ghi JAMB, JAMB nọ rrọọ. The primary 6 result ọ gbe wẹ? Yeah. Wow. Eh, that's good. Rẹn wa ya finish na ni university. Ni ọ gbe. So, mi ni gbe. Ẹghẹ kẹghẹ ni ya ni jẹ. So, wa ka mi. Ẹghẹ nọ pẹ. Eh, ọ wẹ, ẹghẹ kẹghẹ, ọ wẹ kevbe na Susan ọ de wa ma, a na miẹn ebe ni viọ ni. Eni mẹ ta na, ọ wẹ ni wa viọ ni, baba. Yeah. Igbẹgẹ kẹghẹ nọ wẹ ya ni de. Wẹ ya de ya viọ. Yeah, yeah, wa de gbere ni. I will submit all those, all the result. Then, yeah, yeah, wa finish na, all the green. Ani ke alọghọ ni. It's a good thing. Ọ ghi mẹ ọrọ, wa wu gualẹ baba, eh, la wa viọ. Yeah, I will keep up with it. Yeah, I want our combine we are together. But before I come back, we are preparing here. That's just it. Even if I say, yeah, you need everyone. So when I'm coming back again, where will the marriage go? Out of country. Opa, okay, I hear that. That was, yeah, okay, that must have, what is your name? Oh, joy outburst.